Ke yen wek kɔc kuɔ, luɔi ëbën atɔ̈ tëde. Ku köölë, din cakë piŋ ëbën ke ca cam, din ë bak ke ye köölë. Ku ke nin ë tim ku kɔɔr can bï kɔc bï lɔ ye ke nin ku lɔ ke looi ëbën, bï guiir bï raan ëbën bï rɔt ŋuɔm bï Nhialic bï ke looi. Cɔl bï lɔ ye köölë, ku lɔŋdiɛ̈ ëbën ku liu. Aba looi, aba tääu tëde. An ca thën kɔc dït, an cïn aduɛɛr, an piɔ̈u miɛt, ku ŋic ëbën aba looi, thei free. So wek kɔc ke Nairobi, luɔi ku turn up, ku köölë lɔŋdiɛ̈ aba them, aba them, my best, lɔŋdiɛ̈ aba looi. So thank you so much, yen ë barnamij dït. Wek, ca raan dït, ke yök ke la rɔ̈m ke mïth. Ŋic ë kɔc ke dum. Wek thii kuɔn kakë, wo dɛ̈t thiëër, thiëër ëmɛn, wo duɔ̈k bac, Makɔbil atɔ̈, Magɛi Lok atɔ̈, Mawan atɔ̈, Deŋ Kɔc atɔ̈, ku jɔ ya këdäŋ, acɔl Duɔ̈k Mec atɔ̈, kɔc ëbën atɔ̈. Aya ku na. Nyïïr abuk ë kɔɔr cök, abuk jal a yök. Nyïïr abuk jal a yök. Nyïïr, nyïïr kaar ë, nyïïr kaar ë, atɔ̈. Aiwa. Ee këril ë pɛ̈i. Na kuïn abuk. Atɔ̈ kuïn abuk yök. Yök. Acï bɛ̈n Juba kënë, kɔc jal, an jal, an jal lɛ̈ŋ kɔn an ya kuïn abuk. Wai jal, wai, ɣɛn, an jal nyuc kɔn läŋ. Aiwa. Wek aba jal tim rin wek. Wek acï röt jal jɔt në Juba, në kom yen. Na yïn Garaŋ, tim yïn. Wala yïn ya tiɛŋ en a John, në cuɔp pɛi, because that hall, ana la thïn ke, you know, got. But now I'm like, I'm lucky, so I'm very happy and good thing, yïn tɔ̈ wën area. So that, but I have my certificate of graduation. Aiwa, yïn jal a graduate. Aiwa, jal a graduate. Yïn jal a graduate. Yeah. Ba jal a tɔ̈ në lɔl dït. Okay. Yeah. Ayen apath. So, cakë jam piny wek kɔc kuɔ. Wo cath teacher. So, ku duk la looi tëthiin, ënɔn adek abäk nïïm, ënɔn adek yen, kënë ye kë cï gam. Atɔ̈ ke cï ke ye concert, but ë graduation ceremony. Nek le looi kone, so, malim. Abï cäät abï jal a guiir, ku bï la yen Garaŋ stage nɔm, ku jël loi raan thïn aca ja gam ë musician. But këdan wo ŋot wo tɔ̈ thukul yic. Na zaman nya ke wo ja thok, malim buku bɛ gɔ̈k Nairobi kaman, can bï wo la yen cäät atɔ̈. So, kënë. Ku ba pial can bï ke ya looi. Cïn këdäŋ. Kɔc dït kɔ̈k atɔ̈ ke ye kanan dït tɛ̈n. Fi umur, kɔc dït fi umur kaman atɔ̈ aguɛn nyin, ke an ë cakat käŋ käŋ, ke ka cï nyin. And activities käŋ, music, ake cï a looi. So, ke yen, inshallah, mën cuk ke jɔɔk tɛ̈n, thanë jai, ku abï lɛ̈n, diëër juëc abuk looi, lär juëc abuk diëër, wek acä lec, wek acä lec. Ade mën an nɛn nyaril, nyaril ke ba bɛ̈n piɔ̈ny. Nyan cï rɔt lëu. Ah, nyan cï rɔt lëu. Bɛ̈n wali. My message. Yeah. Yen, nyan cï rɔt lëu, nyïïr Nairobi, alɛŋ nyïïr cï rɔt lëu, nyïïr cï rɔt lëu juëc. Lakin, awiëc ba ke tïŋ ë nyan nɛn en cï rɔt bɛ̈n lëu bï ke wuɔ̈ɔ̈r, nyan bï ke waan. Nyan bï ke waan kënë, aba ŋic ciɛɛŋde, aba thiëëc cök, yen alɔ̈k bɛ̈n, eh? Ku din nyan cï rɔt lëu. Nyaril. Eh, nyaril. Nyan cï këde thöl, eh? Bɛ̈n cath. Abuk jal a tïŋ na en kan nyïïr kɔ̈k atɔ̈ piny. Baden nyïïr bï jal rɛ̈ɛ̈r cïn tɔ̈ ke mïn ëmën. Yes. Atek ku kuc lɔ nyak ke bï a Dur Kiir Mayar bï la nyak. Dur Kiir cï rɔt bɛ̈n lɛ̈k bɛ̈n. Dur Kiir bɛ̈n riɛl. Ku na Athiɛɛi Bol. Athiɛɛi? Athiɛɛi Bol. Eh? Athiɛɛi Bol cï rɔt. En ka cä wir dɛn Bol. Eh, cä. Ayen. Athiɛɛi Bol ariɛl, bï rɔt liu, bï rɔt nyuɔɔth. Eh? Rɛm ariɛl bï bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c ënɔm dhakë. Aba tïŋ, aba, aba yök, aba yök. Okay. Wek acä lec. Yeah, yeah, yeah.